Jilata Hermógenes Cusicanqui, provincia Pacajes, municipio Comanche, jay uksatwa purt'aniway, jilata Hermógenes. Jallalla hermano, kamisaki, muy buenas tardes, walik purt'aniwaytax. Hermano Isaac, jallalla Radio San Gabriel, y nasi jutawayta kaysa provincia Pacajes, nayra jach'a nación, jach'a suyu Pacaje milenario. Y na jutawayta mä refuerzo la Cabildo Nacional, qharür apasini 20 provincia nacional, y apasini pa internacional, Abya Yala continental, uk mundanxa, jichhürunakanxa, apnaqatätanwa por los racismos, por las élites, políticamente manipulado, akham elecciones, jawkata jut arxat aya jilatas, kullakas, y 20 provincia nacional, y estado Tawantinsuyu, taqi ka ist'aska radioxa, Chile, Perú, Argentina, uk'ampi, kaysa Abya Yala uraqpachan. Entonces, qharütix Cabildo, wali ch'amayt'awa, wali millones, millones jiwasa sarta, ma jani, mä qawqha, mä pä waranqa, waranqa jaqix jiwasa, extranjero jiwasa apnaqistu, y manipulewa este elección subnacional de la gobernación departamento de La Paz. Ukat jichhüru jaqix wali molestata, jani ukham jiwasa ista fiscalspati, kayrinakax, porque ley utjiw, ley jupanakax jani respetkiti, jiwasa ley q'al awasalista, awastista, ukhama ya listo. Entonces, jaka protesta, walja punto utjañapaxa, y permanente utjañapaxa, Cabildo Nacional, ukanxa utjasiñapawa, mayaki tukuñapaxa, si sucede nacional, Túpac Katari, Bartolina, transporte, cafetaleros, arroceros, empresarios privados, artesanos, todo en general, aka Alto Pat markasti, es ciudad de Túpac Katari, Bartolina Sisa, uka qamasampi sartañasaw, jichhürunakax, wali saykatañasaw, porque jiwasaxa, 500 jila marawa, ukhama q'ala awsatätanxa, y políticamente, todo, entonces, República igual 200 años, jupanakax pay jiwas kasta utjänxa, mä hermano Evo Morales, ukaraxa jiwa acusistu, jiwasa congresista, cara de llama, claro. Somos cara de llama, duro, fuerte, jawkhamata jiwas saykatañasay, porque libresiñasawa, jiwaspatpa yatxatañasawa, jiwas awkinakawa, alumno universitario, historia yatxatañasa, documentales históricos auténticos. Ukaw faltistu, jilas kullakas, jawkham arxatas hermano Isaac. Waliki, ukhamaxa, provincia Pacajes uksata qharüru purintanipxatati El Alto markaru, uka Cabildo ukar, kunjamasa, kamsasipkisa jila kullakanakax, jilata Hermógenes? Porque pasiri aka phaxsin apasina mä jach'a aniversario kanasakara municipio provincia Pacajes, entonces uksanxa purt'anïkwa jilaxa René Yawasa, entonces uksanxa proclamación utjana, es contundente, masivo, entonces apoyt'atay, entonces ejecutivoxa de provincia Pacajes, pasi walurunaka marcha maqapa compañt'apxi, entonces, claro, taqini molestatan, las 20 provincias, jani ka Alto, ni ciudad, ni Ollanta, ni otras provincias, taqi sectores sociales, jiwas indígenas originarios, ukanakatanay. Wali ch'amanchata saranañapax, jani ukham justa, aka elección apasiñapay, sí o sí, pues, aka vocalnak mä qawqha, mä pusi, phisqa jaqis dominaspas de 1.800.000 votante, jupis sufragante, jupanaka wali juchanak, ay, ukan utjiwa una manipulación política, amañado, y qharüka jach'a Cabildowa, q'al qhansuñapawa, phisqa punto, ay, 12 punto, q'al qhanañapa, nivel nasi ist'asiñapa, jiwas hasta justicia utjañapawa, elección, segunda vuelta, sagrado, uksaxa Constitución Política de este, uksa janiw respetapkiti, jupanakax jiwasa q'al sometistu, ukaspa hermano, jilata. Waliki, ukhamaxa, a ver, tukt'ayañataki, kamsañänis, segunda vuelta ukaxa, sí o sí, utjañapawa sasina, o jan ukaxa, a ver, kunjamänisa, janiti aymar qhichwanakaru, aka departamento de La Paz, ukham uka amtäwinakampixa sallqantkistu? Jilata Hermógenes, kunjamsa amuyt'ita? Ukaxa jiwasa utjaña sallqantistu, jupanakax políticamente, uka mayni ancha cosa que contaba que Luis Villaxa, justicia escapado, que Brasil manqha kut'anaka, kunjaps katuqpach órgano electoral antecedente, jiwas kasta aymar exigistu, jupanakax jani exigit, entonces, aceptapxi, todo manipulado, uka políticamente, económicamente. Uka jichhürunxa, sanaqas, entonces, ukhamapan, entonces, jallalla jach'a Cabildo Nacional Alto La Paz, Túpac Katari. Jallalla. Waliki. Jilata Hermógenes, jallallt'atatawa, walik purt'aniwaytax, jikisiñkam, akxarunakanwa juk'ampi amuyt'arakiñäni. Jichhaxa